تاں اس ویلے جیہڑا میں موجود ہاں جی، او کتھا موجود ہاں جی؟ او اساں موجود ہاں جی ڈڈیال نا، اگر تساں آخو ہے آخری بازار، اس ایریے موجود ہاں جی۔ بولیا چاچے نے ہتھ کالے کیتے، منہ نہیں کالا ہویا چاچے نا۔ نہ، نہ، کوئی کم ہی ہے جی۔ ہور سناؤ؟ منہ وی کالا ہے جناب۔ اپنا علاقہ چنگا ہے سودھیانا؟ اپنا علاقہ چنگا۔ اپنا علاقہ چنگا ہے نا؟ اتھا گئے اس کو یاد آئی اسی، اپنا علاقہ ٹھیک سی یار۔ اپنا علاقہ تو اچھا علاقہ ہے جی، کیا ہے جی؟ اپنے علاقے تو بغیر زندگی کونی۔ جی ماڑے دوستو، السلام علیکم۔ امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو، اللہ تعالیٰ نے حفظ و امان چ ہوسو۔ میں راشد شبیر، سو تک یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج ساڑی خدمت ہی پھر حاضر ہاں نئی ویڈیو کنی۔ تاں اس ویلے جو میں موجود ہاں جی، او کتھا موجود ہاں جی؟ او اساں موجود ہاں جی ڈڈیال نا، اگر تساں آخو ہے آخری بازار، اس ایریے موجود ہاں، یعنی کہ اج میں موجود ہاں جی سیاخ نے مقام پر۔ تاں باقی اے ویکھو ہے تساں سیاخ بازار، او پار تساں کی نظر اچھنی ہوسی ہے جامعہ مسجد، تاں باقی اے دا ہے ہوٹل، تاں باقی اے ویکھو اے تاں تساں کی نظر اچھنا جی HBL بینک، تاں نال ہی اگر تساں تکو ہے تاں اگے تساں کی پورا نا پورا سیاخ بازار نظر اچھنا اور سیاخ گراں نظر اچھنا جی۔ سیاخ جا گراں ہے نا جی، او تے پہاڑیاں پر وی ہے، کچھ ادھر نچلی سائیڈ ہے تے کچھ جڑا ہے جی او اپر کالونی چ ہے تے کچھ ادھر اپر چڑھائیاں پر ہے۔ تاں اج اساں آئے ہاں سیاخ بازار، تساں کی سیاخ بازار چیک کراساں۔ فائنلی اس ویلے اساں آئی گئے ہاں جی ہوٹل نے اندر، گلشن کشمیر ہوٹل۔ اس نے اندر اساں آئی گئے، اتھا اساں ماحول تکو، اتھا ماحول جڑا ہے جی فل دیسی ماحول ہے۔ اے ویکھنے ہوسو، اساں کی نظر اچھنے ہوسو جی، اتھا ٹیبل لگے ہوئے، تے اے دے وی ٹیبل لگے ہوئے، تے اے دے وی ٹیبل لگے ہوئے۔ سردیاں گرمیاں نا مہینہ اتھا فل بندوبست ہے۔ گرمیاں سا اساں تکو اتھا بوٹے شوٹے لگے ہوئے، ہن انہاں نی کٹائی وغیرہ ہوئی رہی ہے، ظاہر ہے سردیاں نا سیزن آئی گیا۔ تے باقی پار اتھا واش روم نا سسٹم ہے، کچن نا سسٹم ہے، اس تو بعد دکان وغیرہ وی ہے۔ اور دیکھنے ہوسو، تساں کی پچھے نظر اچھنی دکان۔ تے باقی اے دا ساڑے چاچا ہوری، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جناب۔ کیا حال ہے جی، ٹھیک ہو؟ خیریت ہے جناب، ٹھیک ہو؟ اللہ نا شکر۔ کیا نام ہے ماڑے چاچے نا؟ عبد الرحمان جناب۔ عبد الرحمان۔ اسے جگہ نے ہو؟ نہیں، میں مقامی پٹھوار نا، لیکن 30 ایک سال ہوئی گئی تقریباً، اتھا رہنے آں۔ 30 سال؟ ہاں۔ مطلب کہ ادھی زندگی سو گزاری ہوئی ہے اتھا سیاخ ہی؟ ہاں۔ تے کہڑے محلے چ ہونے ہوئے؟ محلہ مغلاں چ۔ محلہ مغلاں چ۔ ٹھیک ہے، تو باقی سو سیاخ ہی کیسا پایا ہے؟ سیاخ ٹھیک ہے جی، الحمدللہ اچھے لوگ ہیں۔ ٹھیک گزر بسر ہونی ہے پی۔ تو باقی ہوٹل نی سناؤ، ہوٹل ساں نا اپنا؟ ہوٹل ٹھیک ہے جی، الحمدللہ، اگر میں کھولنا تے ٹائم اس کی دیاں چلنا، بہترین چلنا جناب۔ ٹائم دینے ہو، کون دینے ہو؟ ٹائم بس ہور وی کار وی دینا پینا، اگے پچھے معاملات ہور وی ہونے زندگی نے۔ تو تساں کوئی پچھے بیک اپ کونی ہے؟ نہ، بیک اپ ہے، کیوں نہیں، الحمدللہ، اللہ نے شکر ہے۔ اتھے کلا ہے نا۔ ٹھیک۔ اتھے کوئی نہیں بندہ خاص جڑا میرے نال۔ تو باقی اتھا عوام کی کیا کیا ورائٹی دے رہے ہو تساں؟ اے چاہ، مچھی، جوڑی چیز وی تقریباً، پکوڑے، سموسے، کیک پیس، ٹھیک۔ چھوٹی جی دکان وی ہے نال۔ تے الحمدللہ اللہ نے شکر ہے، بس اچھا سسٹم چلی جانا ہے۔ ہاں، اچھا ٹائم پاس ہو۔ تے تساں اتھا سیاخ رہ رہے ہو 30 سال سوں۔ جی، جی۔ تے سیاخ بازار تساں کیسا پایا ہے؟ ٹھیک ہے جناب، الحمدللہ ٹھیک ہے، اللہ کا شکر۔ شروع سوں اس طرح ہی ہے یا کوئی چینجنگ آئی سی جی، وقت نے نال آئی ہے؟ چینجنگ بہوں ساری آئی ہے جی، کہ آئندہ اچھنی وی ہے پی، الحمدللہ۔ تے اتھا پرانیاں دکاناں کس کس نیاں ہونیاں سن؟ پرانیاں میرے سسر سن جناب، صابر حسین دکاندار مرچنٹ۔ ٹھیک ہے۔ او فوت ہوئی چکے نا۔ سب تو پرانی دکان انہاں نی سی سب پہلے، سمجھی گیو۔ اور بیسیکلی پچھے پتہ نہیں کس نی کس نی سی بھائی، او مکی اتنی انفارمیشن نہیں۔ تو انہاں دکان جا ہے یا ختم ہو گئی ہے؟ دکان ختم ہو گئی۔ ظاہر ہے، وہ بزرگاں نے مرنے نال لڑانا۔ ظاہر اور کوئی بندہ چلائی رہا اسی یا بکی گئی اسی جی؟ نہ، بیچی چھوڑی، بیچی۔ ٹھیک۔ تو اور اس تو علاوہ کہڑیاں پرانیاں کوئی دکاناں ہیاں؟ پرانیاں بازار وچ ہن نویاں ہی سمجھی گھنو، بے شمار دکاناں سیاں بھائی، جڑیاں پرانیاں سی، او ختم کری تے انہاں بندیاں سٹور شور بنائی کے جو ممبر محمود ہے مغل، انہاں نی ہے۔ ادھر اک نوی دکان پئی ہے۔ بازار چ ہور وی دکان، حاجی نذیر صاحب نی بڑی پرانی دکان ہے۔ ٹھیک۔ تے اس طرح نے لوکاں نی۔ اس بازار چ تقریباً ہر چیز ملی جانی ہے؟ الحمدللہ۔ اے جا علاقہ ہے نا جی، منگلا ڈیم نے ایریے نے جی، جی۔ کول کال ہے۔ جی، جی۔ مطلب منگلا ڈیم نا ایریا ہے۔ جی، جی۔ تے ظاہر ہے ویو وی تے منگلا ڈیم نا اپنا ہی ہے ایک۔ ہاں، ظاہر ہے جی۔ تے اس کی اساں ڈڈیال نا ایک آخری سرا آخی سکنے ہیں۔ جی، جی۔ ادھروں جنوب والی سائیڈ سوں۔ جی، جی، اے گل۔ ماشاءاللہ، اتھا اساں تکو جی، باقی اتھا اساں اگر اچھو ہے، تے اساں کی اتھوں دیسی چاہ، منجی نا دودھ؟ منجی نا دودھ۔ یا گائیں نا وی ہے؟ نہیں، نہیں، گائیں والا دودھ اساں استعمال ہی کونا کرنے، نہ ڈبے نا تے نہ گائیں والا۔ ٹھیک ہے جی۔ دیسی چاہ جناب عالی، اگر تساں پینا چاہو تے پلائی سکنے ہو تساں۔ اندر نا ساں معائنہ چیک کرو۔ اے واہ جی واہ، ماشاءاللہ، اساں تکو جی سیٹنگ۔ ماشاءاللہ، فل دیسی ماحول۔ ادھر کوئی کتاباں وغیرہ وی ہیں۔ تے مین اتھا بندہ رہائش وی رکھنا چاہے، رہائش وی رکھی سکنا۔ تے فل بہر نا ماحول اتھا موجود ہے۔ میں ہنا سو خاناں نی، پٹھاناں نی، میں یاداں تازہ کری چھوڑیاں اتھے۔ بس جی، بس۔ اے باقی کچن ہے؟ جی، یہ کچن ہے، یہ چاہ آلا کچن ہے۔ ماشاءاللہ، میں تو سمجھنا ساں باہر سسٹم ہے، تو تساں سارا جو سسٹم کیتا ہویا، تو وہ تو اندر ہی ہے۔ جی، جی۔ ماشاءاللہ، پتہ نہیں چلنا پیا کہ بندہ اتھا بازار بھی آیا، پتہ یہ چلنا پیا گھر بھی سڑ گیا ہاں میں۔ صحیح بات، صحیح۔ ٹھیک ہوئی گیا جی۔ تو باقی ادھر کوئی واش روم وغیرہ وی ہے نا، سارا سسٹم موجود ہے نا؟ واش روم تے کوئی نہیں۔ اچھا۔ بنایا نہیں ہلے تے، اے دکان۔ اچھا، یہ دکان ہے۔ اتھا وی ماشاءاللہ ساں تکو جی اٹھنے تے بہنے نی جگہ فل موجود ہے۔ ادھر کچن ہے، کھانے والا۔ اچھا، او کچن ادھر ہے۔ باقی ٹیبل شیبل جڑے ہن جی فل دیسی ماحول ہے، ساں اگر بڑیاں ہوٹلاں جاؤ، یہ ماحول سو لبنا، او اتھا لبنا ہے۔ تے پر چاچے ہوراں ساڑے اتھے سیاخ نے مقام پر دیہات وچ یہ ماحول بنایا تے مین سواد آئی گیا جی۔ اے اگر ساں تکو، اساں کی اتھے نظر اچھنا جی، اتھے اک واٹر پلانٹ لگا ہویا ہے، او اتھے ہے۔ تے باقی اے دیکھو، اے تساں کی نظر اچھنی جی دکاناں، دکاناں جڑیاں اتھے ہیاں نا جی، جوڑے نی صورت ہی موجود ہیاں، دو اتھے ہیاں، دو اتھے ہیاں، دو ادھر ہیاں۔ مطلب اے کہ اتھے جڑی دکاناں ہے نا جی، او اک لڑی چ نہیں ہے، دو اتھے ہیاں، چار اتھے ہیاں، مطلب مختلف مختلف جگہ پر ہیاں۔ فیر ظاہر ہے کوئی مسجداں پئی جانیاں، کوئی گھر پئی جانا، تو فیر اس طرح بازار نہیں ہے جی۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے جی، ٹھیک ہو؟ جی شکر اللہ، ٹھیک ٹھاک ہے۔ کیا نام ہے ماڑے پرا نا؟ واجد۔ کہڑی جا سوں؟ میں سیاخ پلے تو۔ سیاخ پلائیاں سوں؟ جی جی۔ مطلب کہ سیاخ ہی ٹوکاں کافی ہاں؟ کافی ٹوکاں ہیں۔ کہ بڑیاں بڑیاں ٹوکاں نے کوئی ناں بھائی رو ہے؟ سیاخ پلائیاں، موڑا گرو، میرا، محلہ چودھریاں، کافی ٹوکاں نے، مغلاں۔ ٹھیک ہے۔ تے راجیاں نا محلہ ہے، اتھا کافی بڑا ایریا ہے سیاخ۔ مین کہ اتھا ساریاں برادریاں نے لوک اتھا رہی رہے؟ ہاں، ساریاں برادریاں نے لوک آئے ہیں سیاخ۔ تے سیاخ گاؤں نی کوئی مین چیز مشہور؟ بس سیاخ ہی ہے، پرانے سیاخ نی، یہ یاد تازہ ہی ہے۔ کچھ لوک اتھوں اجڑی تے بن اتھا آئی گئے نا اپر۔ جی۔ تے کچھ پاکستان نے مختلف علاقے چ گئے اٹھی، مختلف ایریا چ گئے اٹھی۔ بہت بڑا ایریا سی سیاخ۔ سیاخ وی کوئی ہندو وغیرہ وی بسنے تھے؟ ہاں، ہندو ہے سی، بخشی موتی رام نا ایریا ہے۔ ٹھیک ہے۔ ہاں، وہ ہندو۔ اساں تکنے بن اک مندر وی ہے، تو اس نا کیا کوئی ناں ہے؟ ہاں۔ کیا سی؟ مندر او بخشی موتی رام نا سی۔ جی۔ یہ اسی پہل بنانے نے، پہل جڑا نا سارا جڑا بخشی موتی رام نا سی۔ جی ماڑے دوستو، اساں اگے جائی رہے ہاں۔ تے اے دیکھو، تساں کی نظر اچھنا جی، اک ہور پلازہ کار نظر آئی گیا، باقی تساں تکو، تساں کی نظر اچھیاں جی، اتھے شاپاں وغیرہ۔ السلام علیکم۔ عوام اتھے آئی رہی ہے، کچھ جائی رہی ہے، کوئی شاپنگ کری رہی ہے، کوئی شاپنگ کری تے گھر جائی رہی ہے۔ اتھے تساں دکاناں دیکھو، اے تساں کی کریانے وغیرہ نظر اچھنے۔ تے اے تک دیکھو ہے، تے تساں کی اتھے وی شاپ وغیرہ نظر اچھنی ہے، پاپا شاپا بیٹھے ہوئے، کم شم کری رہے۔ تے باقی او ساڑے چاچا ہوری بیٹھے ہوئے جی اتھا، جوتیاں وغیرہ نی سلائی کری رہے۔ اے دا بھی پاپے ہوراں نی دکان ہے، اور اتھا جی دکاناں ہے نا، او بہت ہی پرانیاں ہی ہیں۔ تے باقی اے دا بھی شاپ ہے، اتھا ویلڈنگ وغیرہ نا کم کیتا جانا، چاچا شاچا او لگے ہوئے، سریاں شریاں جڑی ہے نا جی، او کٹائی وغیرہ کری رہے، مال دروازے بنائی رہے۔ چوگاٹھاں وغیرہ جڑی ہے نا جی، او تیار کری رہے۔ چاچا اچھنے آ۔ چاچے نے میں دسی رہا، چاچا کم کیا کری رہے۔ بس میں آیا، تساں دروازہ کھولو تو میں پہنچیا۔ چاچے نا اساں کی سدیا، چاچے نا ہتھ کالے کیتے، منہ نہیں کالا ہویا چاچے نا۔ السلام علیکم چاچا۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے، ٹھیک ہو؟ کیا حال ہے، ٹھیک ہو؟ اللہ نا شکر۔ کے ناں ہے ماڑے چاچے نا؟ جی، ماڑا ناں ظفر اقبال ہے۔ ظفر اقبال، کے جاسو؟ جی، اچھا جی۔ مقامی اتھا نے؟ مقامی۔ مقامی۔ چاچا، محاورہ میں بغیر بولیا، چاچے نے ہتھ کالے کیتے، منہ نہیں کالا ہویا چاچے نا۔ نہ، نہ، کوئی نہیں، کم ہی ہے جی۔ اور سناؤ؟ منہ بھی کالا ہے جناب۔ اے کہنے، تو منہ اپنا کالا کری تا ہے، اے وہ منہ کہتے نہیں سی ہے۔ سو تکو جی چاچے ماڑے ورائٹیاں تیار کیتیاں، چوگاٹھاں وغیرہ جیڑی ہے نا جی، او اتھا انہاں بنائیاں ہیں۔ تے باقی ہن چاچا او کے بنائی رہے ہیں؟ جی، کوئی گیٹ شروع کیتے۔ گیٹ؟ جی، جی۔ کلے ہی ہونے ہو؟ جی، نال نکا بھی ہے۔ نکا کتھے گیا اج؟ نکا گیا گھر تے، کسی زیڑے تے گیا ہونا۔ تے چاچا صاحب کہڑے محلے نے ہو؟ اے بہے کون سب؟ جبر محلہ ہی ہے، نال گھر مسیت نال ہے، محلہ اسلام پورہ۔ اسلام پورے نے ہو؟ جی، جی۔ اسلام پورہ جبر ہی بجا سے، کتھے آ؟ جبر ہے اسلام پورہ۔ تساں نے نام رکھیا نے یا اس نا نام انہاں رکھیا؟ اے وہ پہلے بعد ہی رکھیا نے، اس نے نام رکھیا ہوا ہے نا۔ ٹھیک ہوئی گیا۔ جی، جی۔ تے اسلام پورے نی سناؤ؟ اسلام پورہ فٹ آ جی۔ فٹ ہی آ؟ پیسو، پانی پیسو؟ کچھ نہیں چاچا، نہ، بس نہ۔ ایسا جا ٹائم دئی رہیا تے نا، اے ہوئی گیا۔ تے باقی اپنی کوئی سیاکھ نے بارے کوئی چنگی جی گل باہی رہو۔ سیاکھ بس ٹھیک ٹھاک ہی ہے جی۔ سارے لوگ ٹھیک ہے نا؟ سارے ٹھیک نے، شکر اللہ نا۔ سارے یو کے رہنے یا اتھے ہی رہنے؟ جی، کوئی یو کے رہنا ہے، کوئی اتھا رہنا ہے۔ یو کے ساڑے دوست رہے حضور بھٹی صاحب۔ ٹھیک ہے۔ انہاں کی سلام۔ سپیشل سلام ہے۔ وعلیکم السلام۔ خاقان نی طرفوں۔ ٹھیک ہے۔ خاقان بھائی ہے ماڑا، باہر۔ صحیح ہوئی گیا۔ تے اور باقی سب ٹھیک ہے، سارے سنگیاں دوستاں سلام دعا۔ تے کیسا لگا سیاکھ؟ لوگ کیسے ہیں سیاکھ نے؟ اچھے لوگ ہن جی، اساں کوئی سیاکھ نے خود ہاں۔ اچھے لوگ ہن، بلکہ ساڑی پوری تحصیل، جتھے مرضی جاسو باسو، ڈڈیال سو یا میرپور دے بندے آسو جی، بڑے اچھے لوگ ہن ڈڈیال۔ نہیں ہے؟ سیاکھ نا ناں کنے، سیاکھ نے لوگ سارے جاننے ہیں۔ لاہور بھی جاسو، گڈی بورڈ لگیا ہوسی سیاکھ۔ سیاکھ بڑے گراں ٹو ڈڈیال۔ جی، ہاں۔ ماشاءاللہ۔ باقی چاچا، تساڑی اتھا کتنے عرصے نی پرانی دکان ہے؟ جی، ماڑی دکان کوئی تقریباً 26 سال۔ 26 سال؟ جی، جی۔ او جیڑے 26 سال ہے، انہاں 26 سالاں چ تساں اتھا کم کرنے رہے یا تساں نے والد وغیرہ یا؟ نہ، نہ، میں سکھیا ہی اتھا تے کرنا ہی اتھا۔ میں پہلے گڈی چلانا سا۔ ٹھیک ہے۔ گڈی چھوڑی تے فیر ویلڈنگ نا کم شروع کری دتا۔ گڈی ہن چلانا ہے کل جی، سزوکی۔ اچھا، سزوکی چلانے سو؟ جی، جی۔ اڈے وغیرہ بن رہے ہو سوچا سا؟ ہن کوئی لوکل بکنگ وغیرہ لگی جاندی تے اپنے استعمال واسطے۔ ٹھیک۔ تے سیاکھ بازارے چ کہڑی کہڑی چیز ملی سکنی ہے؟ سیاکھ بازارے چ ہر چیز ملی سکنی۔ جیڑی لوڑو ہے؟ جیڑی لوڑسو، سیمنٹ لوڑسو، سریا لوڑسو، بجری لوڑسو، سبزی لوڑسو۔ جتیاں چاہیے چاچا؟ جتیاں بھی ہک پار دکان اپر مولوی ہوراں نی۔ ٹھیک ہے۔ مولوی رفاقت ہوراں نی، اپر دکان۔ تے کپڑا؟ کپڑے نی دکان کونی سیاکھ۔ او ڈڈیال جانا پیسی؟ ڈڈیال جانا پیسی۔ ٹھیک ہوئی گیا۔ چاچا، میں اتھا تکیاں چکیاں جیڑیاں ہیں نا، تقریباً کوئی زیادہ لگیاں، اتھا کوئی سیاکھ کنک زیادہ ہونی ہے کیا؟ اے ایریا کافی ہے نا جی۔ کتھوں کتھوں لوگ اتھے اچھنے؟ بیلی، بٹھار۔ بیلی بٹھار نے اتھا اچھنے؟ سیاکھ، اپر نیو سٹی۔ تے بیلی بٹھار نے اتھا کوئی چکی وغیرہ کونی کیسے؟ چکی اوتھے بھی ہے، بٹھار بھی ہے، بیلی بھی ہے۔ تے انہاں نے اپنا اپنا سسٹم۔ اپنے ہک بندے نا اپنا سسٹم ہے۔ کل ڈڈیالو جائی پئی ہاں۔ ہاں، ظاہر ہے، جتھا نہیں پسند آئی جا۔ ٹھیک ہوئی گیا۔ جی ماڑے دوستو، ویلڈنگ والی دکاناں توں اساں باہر نکلتے ہیں تا ہن اساں اگے آئے ہاں تا او پار اساں نظر اچھنا جی کشمیر ہوٹل سیاکھ۔ اے جیڑا ہوٹل ہے جی، اتھے چاہ دتی جانی، روٹی شوٹی دتی جانی ہے۔ اسے ہوٹل نال اساں تکو، ساڑے چاچا ہوری بیٹھے ہیں۔ السلام علیکم چاچا، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ ٹھیک ہے۔ کیا نام ہے؟ شیرزادہ۔ شیرزادہ؟ شیرزادہ۔ ہاں جی۔ شیر دے نال زادہ بھی۔ ہاں۔ ماشاءاللہ۔ یہ کم کتنے عرصے سے کری رہے ہو؟ ادھر 2 مہینے سے۔ 2 مہینے سے، نیا نیا آیا ہے؟ ہاں۔ پہلے کدھر ہوتا تھا؟ ڈڈیال۔ ڈڈیال ہوتا تھا؟ ہاں۔ تو سیاکھ میں آیا ہے؟ ہاں۔ شہر اچھا نہیں لگا ہے ڈڈیال؟ بس یہ اکیلا جگہ صحیح ہے۔ ہاں؟ یہ اکیلا جگہ صحیح ہے۔ اکیلا جگہ صحیح ہے؟ ہاں۔ شور شرابہ نہیں ہے؟ ہاں۔ رش نہیں ہے؟ ہاں۔ پر جدھر رش ہوگا تو بندہ ادھر ہی آئے گا نا۔ بس ادھر بھی آتے ہیں۔ ادھر کم آتا ہوگا۔ ہاں۔ جی؟ اے ڈڈیال رہنے سن۔ پتہ نہیں، رہنے نہیں پتہ نا۔ اے انہاں نے سیاکھ سے چنگا لگا، سیاکھ آیا تساں کول۔ صحیح گل ٹھیک۔ میں خادم آباد سوں۔ خدا۔ خادم آباد۔ نہ، نہ، خادم آباد ہی آ، پر چاچے ہوراں ملنے سا آئے آں۔ ٹھیک ہے جی، بہت شکریہ خان صاحب جی، تساں اپنا قیمتی ٹائم دتا ہے۔ تے چاچا تساں کہنا ہے؟ نہ، نہ، کچھ بھی نہیں۔ نہ ہے کونی؟ اللہ ہی اللہ کرو۔ اللہ اللہ جی، صحیح ہے جی چاچا، بہت شکریہ۔ السلام علیکم۔ کیا حال ہے جی، ٹھیک ہو؟ ٹھیک ہے۔ تساں ناں کیا ہے؟ ہمارا نام خالد ہے۔ خالد کے جا سو؟ جی؟ سیاخ نے ہو؟ ہاں، سیاخ نے۔ ٹھیک ہے یار، تے دکان ساں نی ہے پچھے؟ جی؟ دکان ساں نی ہے؟ جی، جی۔ کتنا پرانی دکان ہے؟ 40 سال ہو گئے۔ 40 سال ہو گئے؟ 40۔ مطلب کہ یہ بال جو سو سٹے نا، اتھے ہی سٹے۔ سارے۔ سعودیہ میں رہیا۔ سعودیہ رہے ہو؟ 4 سال۔ ہاں۔ تے کیسا علاقہ سی سعودیہ؟ سعودیہ سب بہت اچھا علاقہ۔ اپنا علاقہ چنگا ہے کہ سعودیہ؟ اپنا علاقہ چنگا۔ اپنا علاقہ چنگا ہے نا؟ اتھا گئے سو یاد آئی ہوسی، اپنا علاقہ ٹھیک سی یار۔ اپنا علاقہ تو اچھا علاقہ ہے جی، کیا حال ہے جی؟ اپنے علاقے تو بغیر زندگی کونی۔ 35، 40 سال پرانی دکان ہے انہاں نی۔ 35، 40 سال۔ میں یہ بنا سا جو بال سٹے نے سراں نے، اتھے ہی سٹے سو سارے مال حالے۔ میں 40 سال ہوئی گئے دکان، نہیں پتا، 40 سال ہوئی گئے دکان رکھے۔ تے سعودیہ بال ڈھینے ہی نا، اتھا گھر نا پانی ہے، پانی نکلے نہیں مڑی باہر۔ اچھا، بال سو سعودیہ سٹے؟ ہاں۔ اتھا نہیں ٹٹھے؟ نہیں، اتھا نہیں۔ انہاں کول اتھا پانی چنگا ہے۔ مٹ بھی اندر تکو انہاں دکاناں تے۔ انہاں پرانیاں یاداں رکھیا ہے کہ اپنے علاقے جا کوئی علاقہ نہیں ہے۔ اپنا علاقہ سکون ہے جی، ایک درد ہے، محبت ہے، پیار ہے۔ ہاں جی، اتھا پاپا آخنے، سائی شاپ بھی اچھو ہے، تو تساں کی اتھا کوئی پرانیاں یاداں دسنے جی، سیاخ نیاں۔ ساں جوانی نا فوٹو پہلے دسو ہے۔ ساں جوانی نا۔ واہ واہ چاچا۔ کہ جو فوجی رہے ہو، کتھا رہے؟ میں اتھے ہی رہیا۔ اے ساں تکو، چاچے نیاں مچھاں بھی گیاں تے بال بھی گئے۔ واہ۔ تو باقی چاچا یہ بھی دسو نا کہ ساں دکانے ساں تکنے پئے ہاں، فوٹو ہی فوٹو ہے جی۔ چودھری نذیر صاحب نے۔ کہڑے یہ لے؟ چودھری سابق صدر۔ ٹھیک ہے۔ سابق صدر بار ڈڈیال نے سن۔ اس بعد یہ گیا؟ یہ بابا لال شاہ ہوری نے۔ ٹھیک ہے گیا۔ انہاں نی دربار ہے۔ کیا جا؟ پیر بھولے شاہ ہوراں نے جڑا صحیح۔ والد ہونے۔ تے یہ جو فوٹو لگے ہوئے، سارے بندے اس ویلے دنیا پر موجود کونی ہے؟ کوئی چند ایک بندے ہیں، بقایا فوت ہوئی گئے سارے۔ اتھا ساں شاپ بھی تکی سکنے ہو جی، پاپے ہوراں اتھا پرانے پرانے فوٹو لے، اکثریت بندے جڑے ہیں جی اتھوں دنیا سوں کوچ کری گئے۔ اے ہم راجہ عمران صاحب نے۔ ٹھیک ہے گیا۔ اے تاں کوئی راجہ عمران ہونے۔ اے بیریٹون۔ اے قاضی ہوری۔ ٹھیک۔ قاضی کلزم۔ کچھ ادھر بھی فوٹو ہے۔ قاضی کلزم۔ ماشاءاللہ، ساں تکو جی پرانے پرانے اتھا فوٹو لگے، پرانیاں پرانیاں اتھا یاداں۔ اے فوٹو ساں کی ملن نہیں گے ادھروں، ساں صرف اتھا پاپے ہوراں شاپ اچھی تے چیک کری سکنے کہ انہاں نی دکان جڑی ہے او تقریباً 40 سال پرانی ہے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ اللہ شکر جی، اپنی سناؤ۔ مرشدو، کیا حال ہے؟ اللہ الحمدللہ۔ کیا ناں ہے؟ ناں جی طلال حسین۔ طلال حسین۔ جی۔ فرام؟ فرام سیاخ جی۔ سیاخ۔ کہڑی ڈھوک نے ہو؟ ڈھوک آ محلہ اسلام پورہ نی۔ اسلام پورہ؟ اگے اسلام پورہ ساں بجھنے ہونے ساں جبر۔ جی ہاں، یہ سیاخ ہی چاہیے۔ ٹھیک ہے یار۔ تے کدھر جلے سو؟ میں جلیا سا کوٹھا، ایک منڈا سنگی آیا ہوا تھا، وہ فون کرنا سی یار، ادھر جلیا سا۔ میں تساں کی تکی پتہ یہ چلنا ہے کہ سیاخی جڑا ہے، یہ فل دیسی ماحول ہے۔ بالکل جی، دیسی ماحول ہے جی، کیا کرنا۔ تے مچھاں ساں منجھاں نی ملائی لانے ہو، گئیاں نی لانے ہو؟ یہ منجھاں نی ملائی لگنی ہے۔ ہاں۔ اس طرح جا، کوئی گھر منجھاں رکھے ہونے؟ نہ، نہ، کہر کونی منجھاں رکھے۔ تے پھر تساں دودھ کنا پینا ہوتی ہے؟ بس جی، باہر دودھ آنا۔ کیا وجہ؟ بس۔ کہر کیا نہیں رکھے نے؟ کہر ساڑا اصلی جگہ کونی نا اتنی۔ بیڑا سارا پکا۔ اس وجہ سے۔ تو باقی کوئی سیاخ نی کہانی کوئی سنائی رہو، کوئی سٹوری سنائی رہو۔ سیاخ کیسا علاقہ ہے؟ ٹھیک علاقہ ہے جی، اچھا علاقہ ہے، نال ڈیم ہے، عوام اچھنی شکار کرنے، پنڈی تو بڑے دور دور تو اچھنی ہے۔ تو سیاخ آلے کدھر جانے؟ سیاخ آلے بھی اتھے ہی جانے جی، شکار کرنے، ہور کدھر جانے؟ سر، اگر پنڈی سے لوک اچھے تو سیاخ آلے پھر کدھر جانے ہیں؟ سیاخ آلے ہی پنڈی جانے، شاپنگ شوپنگ کرنے۔ اتھے ایک دربار ہے جڑی پانیاں نے اندر اچھنی ہے۔ جی ہاں۔ تو او ہن باہر نکلتی ہے، کون نکلتی ہے؟ دربار پانیاں نے اندر اچھنی ہے جی۔ آ یا دربار نہ، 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 ایک دربار نہیں، ایک اور دربار ہے، اس نے پوڑی۔ زندہ پیر ہے۔ زندہ پیر جی دربار۔ ہاں۔ او جا پانیاں باہر آئی گئی اسی اس طرح۔ ٹھیک ہے۔ او زندہ پیر ہے، او اتھا نہیں ہے، سیاخ نہیں ہے، او اگے جانا پینا مچھوے پر ادھے گھنٹے سفر لگنا۔ صرف؟ جی ہاں۔ ادھے گھنٹے بندہ ڈڈیال پہنچی جانا ہے۔ جی ہاں۔ تے کدے گئے اس دربار؟ بہوں واری گئے آں جی۔ جی ماڑے دوستو، اج تساں ویڈیو تکی ہے جی سیاخ بازار، یقیناً تساں انجوائے کیتی ہوسی ہے، بہت ہی پیارا علاقہ سی ہے تے پیارے لوگ سن۔ ماشاءاللہ اچھا لگا جی ساریاں کی ملی تے، تے سارے بندے جڑے آئے سی او پیار کرنے والے سن، ساریاں جڑا ہے جی، کیا آخنے، اکھاں نی پلکاں بٹھایا تے ماشاءاللہ اچھا لگا جی، دل کرنا اتھوں بندہ ہن جائے نا، ذرا شام ٹائم آ گیا، سردی ہونی تھی ہے، سورج جڑا ہے جی او بھی لہی گیا، ذرا کہر تاں اساں جانا ہی ہے۔ ساں کہ اجازت، اس دعا ساڑی خدمت اس طرح نئی نئی ویڈیو کے حاضر ہونے رہسے، تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ۔